الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ бу гюн ваъзам, иншааллагь, биз оьзюню ичиндеги сыйлы Шабан айны гьакъындан. Гьар зат, къардашлар, инсан болсун, ай болсун, гюн болсун, Аллагь оьзюню ичинде яратгъан бир сыйлы вакъти бар экенге, шо ай, шо гюн, шо инсан сыйлы бола, къардашлар. Тухумну ичинде бир уллу алим бар буса, савлай тухум сыйлы бола. Тухумну ичинде бир яман тарыкъсыз халкъ бар буса, шолар саялы савлай тухуму яманлыкъгъа гете, къардашлар. Айны ичинде, бу Шабан айны ичинде Бараат гече бар экенге, къардашлар, савлай ай, Шабан ай савлай сыйлы. Гетген ай, къардашлар, Ражаб айны ичинде Миъраж бар экенге, гелеген ай Рамазан айны ичинде Къадир гече бар экенге, савлай ай сыйлы, къардашлар. Бу айны сыйлы, къардашлар, геледир ичиндеги Бараат гече, бизге гележек, Аллагь буюрса, гелеген среда гюн. Гелеген арбагюн гече, Аллагь буюрса, маркашадан сонг уьч Ясин охулагъан гече гелерсиз, иншааллагь. Имам Муслим рагьимагьуллагь эсгере Аби Гьурайра радияллагьу ангьу гьадисин, Пайхаммар айтды деп айта, къардашлар: Аллагьу Таала оьзюню янында рагьмусу 100 бар. Аллагь оьзюню янында 99-ун тутуп, ва анзала фил арди жузъан вагьида, ер юзюне тюшюргенде, къардашлар, бир гесек. Фамин залика татарагьамул халаикъу гьатта тарфаъу даббату гьафирагьа ан валадигьа хашята ан юсибагьу дарар. Шо Аллагь йиберген дюньягъа бир рагьмундан къоллана бар халкъ дагъы, гьатта тюе, яда, мисал, бир гьайван оьзюню баласын басып къоймайын деп айтып гётере шо аягъын. Шо да Аллагь йиберген бир рагьмуну ичинде, къардашлар. Адам бёлюп нечакъы бир языгъы чыгъа, анасы баласына нечакъы, яманлыкъ этип къойса, нечакъы да языгъы чыгъа. Шо да, къардашлар, Аллагь йиберген бир рагьмуну ичинде. Ойлашып къарагъыз, къалгъан 99-у нечакъы кёпдюр. Къыямат гюн о заманда шуна тюшген бир рагьмуну да къошуп, Аллагь 100 рагьму этип, 100 де рагьмусундан халкъгъа, къардашлар, о жа муъмин болма тарыкъ. Инсан, бусурман, таза болма тарыкъ, къардашлар, Аллагьны рагьмусуна етишмек учун. Аби Гьурайра радияллагьу таала ангьу эсгере, къардашлар, Пайхаммарны гьадиси: Атани Жибрилу лайлата нисфи мин Шабан. Шабан айны 14-нчю, 15-нчи гечесинде, 14-нчю гюн, 15-нчи гечеси. Гелди деп айтып гече Жабраил алейгьиссалам. Айтды: «Я Мугьаммад, гьазигьи лайлатун туфтагьу фигьа абвабус сама». Бу гече олай гечедир, бары да къапулары кёкню ачылагъан, ва абвабур рагьма, и рагьмуну къапулары да ачылагъан гече. Бараат гече. Сен тур, намаз къыл, башынгны да гётер, дуа эт деп айтгъан бола. Айтды: «Я Жабраил алейгьиссалам, бу не зат ачыла ондан?» — деген заманда: «300 къапу рагьму». Ким инсангъа Аллагьу Таала рагьму этме сюйсе, шо гюнлерде рагьму этежек. Тек рагьмуну, къардашлар, тилеме тарыкъ, йылама тарыкъ, инсан оьз-оьзюн тас этме тарыкъ. Тилегенден, йылагъандан Аллагь шо гюн гечедир, билген эди, мушрик, Аллагьгъа ортакъ тутгъан адам болуп гелсе, яда сигьручу, колдун, сигьручу болмагъандан сонг, яда палчы болмагъандан сонг, адамланы арасына тилчилик салгъан адам, ичкиге даимчилик этеген адам, къардашлар, зинагъа даимчилик этеген адам, процент акъчаны ашайгъанлар, ата-анасына къаркъува берегенлер, и къардашлыкъны гесегенлер, къардашлыкъгъа бир-бирине къошулуп бармайгъанлар, яхшысына къошулмай, не яманына къошулмай, къардашлар. Шулардан къайры барындан да Аллагь гечежек деп айта. Бу амаллар, къардашлар, шу эсгерилгенче бары да амаллар уллу гюнагьланы уьстюнде барысы. Шуна Аллагьу Таала шонча сыйлы болса, шулардан гечмежек, шу оьзлени амалларын къоюп, тавба этмей туруп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Жабраил айтгъандан сонг чыкъды деп айта. Бек йылады, суждасында туруп, и айтды дей: «Эй Есим Аллагь», маънасы: «Аллагьумма инни аузу бика мин икъабик ва сахатик ва ла ухси санаан алайк, анта кама аснайта ала нафсик, фалакал хьамду хьатта тарда», — деген дуа. Ону маънасы, къардашлар, Аллагь, сенден сакъланаман сени акъубангдан, сени магъа ачувунг чыкъмакъдан. Аллагь, менден сагъа тийишли ибадат болмажакъ, менден сагъа тийишли макътав да болмажакъ. Аллагь, сагъа болсун артда алып билмеген макътав, сен оьзюнг рази болагъан кепде. Ону учун, къардашлар, гьали соравчу бар: дуаны арапча этсе яхшымы, яда ана тилинде этсе яхшымы? Англай инсан, арапча этсе яхшы. Арапча. Амма англамай, не зат охугъанны да билмейсен, масала, тек дуаны тюз айтсанг, дуа саналажакъ. Амма дуа яхшы бола къачан? Оьзюнг ана тилинг болсун, юз сёз сюйсе болсун орусча, башгъа тюгюл, тек англайгъан оьзюнг. Гьар оьзюнг айтгъан сёзюнгде, оьзюнгде, юрегингде шу йылама сюйкетеген кепде, Аллагьгъа юрегинг бакъгъан гьалда: «Аллагь, менден геч. Капекге тюеген къулунг тюгюлмен, Аллагь», — деп айтып, шу мекенли кепде оьзюнгде тюпге тюшюрюп, капекге чыгъарып оьзюнгде, Аллагьны оьрге чыгъартып, йыракъдан къарагъан заманда: «Валлагь, бу къул, бу буса еси, ким буса бу бакъгъан адам», — деп айтагъан кепде оьзюнг тёбен этип, англагъан заманда, ону ана, къардашлар, ибадатны лап гючлюсю, дуаны да лап сыйлысы, къардашлар. Аллагьу Таала къабул бола къачан? Юреги инсанны таза болгъан заманда, этеген дуасын юрегинден тилеген заманда. Маънасы, башы о якъда, маънасын англамай, «Аллагьумма инни» деп тургъан учун, къардашлар, дуасы къабул болмай. Шабан ай ортасы болгъан заманда Расулуллагь айта, къардашлар: «Сиз гечесин оьтгермегиз, юхлап оьтгермегиз», — деген. «Гечесин ибадатны оьтгеригиз, тангаласына, четверг гюн болажакъ, тангаласы бизге гелеген четверг, Аллагь буюрса, оразасын да тутугъуз», — деген. Аллагьу Таала шу гечеден башлап эртен болгъанча айтадыр: «Ала гьал мин мустагъфирин фа агъфир лагьу». Бармы гьеч гечме тилейген адам, гечейим? «Ала гьал мин мубталин фа уафигьи». Бармы балагьгъа тутулуп, балагьдан тайма сюегенлер, балагь тайдыртайым ондан? «Ала гьал мин мустарзикъин фа арзикъгьу». Бармы гьеч рызкъы талап этеген, эркинлик талап, байлыкъ талап этеген адам, гьалал ёлда рызкъысын берейим? «Ала каза, ала каза, хьатта ятлугъал фажр». Олай зат сюегенлер ёкъму, олай зат сюегенлер ёкъму деп, эртен болгъанча тавуш къылар деп айта. Шо гече гьар ким дуа этсе, иншааллагь, дуасына, о заманда оьзю сюеген кепде, йылагъан гьалда этсе, дуасы къабул болажакъ, иншааллагь. Дуаны этеген заманда, къардашлар, Къуран охуйгъан заманда йылап этсин деп айта, йылап охусун деп айта. Йылап болмай буса, маънасын англамайлы болмай буса, йылайгъан болуп этсин деп айта. Йылайгъан да йимик, ялбарагъан да йимик, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассаламны: ким уьч гюн турса Шабан айдан аввалында, ахырынчы 15-нчи гюню, шу Бараат гечени тангаласына, ахырында да ким шу гюнлени сыйласа, къардашлар, о адамгъа 70 пайхаммарны савабы болар деп языла. 70 йыл ибадат этгендейин савабы болажакъ, эгер шо йыл оьлюп къалса, къардашлар, шагьитликни даражасы шо адамгъа болажакъ. Бу Шабан айны сыйлагъан сыйлыгъы. Расулуллагьны дагъы да гьадиси бар, къардашлар. Ким бу Шабан айны сыйласа, Шабан айны нечик сыйлай? Адам сигарет тартамса, ташлап болмаймыз, хотя бы аз тартып. Тюкенде ички сатамса, ичкилени сатмай, зая этип. Башгъа гюнагьлар этемсе, оьзге айларда, Рамазан, бу Шабан ай гелген заманда, Аллагьны айы, о яни той этмей масала, ичкисин салмай масала. Не зат да бар, къардашлар, шу айны ким сыйлап бажарса, Аллагьдан да къоркъса, Аллагь рази болгъан амалны этсе, къардашлар, о адам шу йылны ичинде болагъан бары да тюшеген балагьлардан инсан сакъланажакъ. Масала, ичмеген адам, сигарет тартмайгъан адам, оьзге айларда ибадат этмеймисе, бу ай гелген заман айрыча салаватны гьакъында, айрыча оьзге башгъа намазлар, зикрулар, айрыча сыйлай, къардашлар, шоларда болажакъ, къардашлар, шо даража, иншааллагь. Иса пайхаммар гьакъында айта, къардашлар, Равдул Афкар деп айтагъан китабында Иса алейгьиссалам юрюп барагъан заманда айрыча оьзге ташлардан айрыча бир оппакъ таш гёрген тавда. Сиз билесиз, къардашлар, Иса пайхаммарны дюньяда Иса пайхаммардан ярлы адам болмагъан, не болмажакъ, къардашлар. Неге? Уьч-дёрт гюн ашама аш ёкъ эди. О чу Расулуллагь, пайхаммар, Аллагьны Расулу, къардашлар, уьч-дёрт гюн ашама зат ёкъ экенге, от ашап гетген, къардашлар. Иса алейгьиссалам йимик ярлы адам дагъы дюньяда болмажакъ. Эгер дюньялыгъында, ахыратгъа барагъан заманда, олар, мен ярлы эдим, ашама зат ёкъ эди магъа, аш, рызкъы талап эте туруп мен ибадат этмедим десе, Аллагьу Таала Иса пайхаммарны гёрсетежек. Къара, Исадан да ярлы эдинг сен. Иса сенден эки керен де ярлы эди, уьч керен, 10 керен ярлы эди сенден. Болса да Аллагьгъа къуллукъ этип тургъан, шундан да бек ярлы деп салажакъ, къардашлар, Иса алейгьиссалам. Иса алейгьиссалам юрюп барагъан заманда уллу таш гёрген тавда айрыча. Аллагьгъа тилеген бу. Аллагь, муну не гьикматы бар деп. Таш тайгъан ичинде гёре, къардашлар, бир гишини къолунда бар бу салкъын юзюгю де болгъан, къолунда болгъан, къардашлар, финжаны да. Шо болгъан рызкъысы. Огъар сорай: «Сен нече йыл бола ибадат этесен?» О да булай айта: «400 йыл бола мен муну ибадат этемен». Огъар дамагъы чыгъып, оьзю 33 йылдан гетген, я бу Иса алейгьиссалам оьлмеген, тек гётерилген. Аллагьгъа айта бу, мунажат этип Аллагьдан: «Аллагь, эсиме гелмей, шундан сыйлы адам ёкъдур дюнья ичинде, яратмагъан сандыр», — деп айтгъан. Аллагь айта: «Бу сагьатгъа ёкъ», — деген. Амма гележек Расулуллагьны, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматы, Шабан ай бережекмен, Шабан айны ичинде, Шабан айны ичинде. Шо Бараат гечеси болажакъ. Шо Бараат гечесинде ким эки ракаат намаз къылса, шундан шо артыкъ болажакъ деп айта. Ончун Бараат гечени, къардашлар, ким Къуран охуп бола, ким намаз этип бола, ким садагъа этип бола, биревню сююндюрюп бола. Не зат болса да, къардашлар, ибадатны оьтгерме тарыкъ гечесин, гюндюзюн, къардашлар, оразаны оьтгерме тарыкъ. Шулай сыйлы даражалагъа етишмек. Мугьаммад бин Абдуллагь аз-Загьиди, къардашлар, эсгере: «Бир яхшы къурдашым бар эди, — деп айта. — Ону да аты Абу Гьафс ал-Кабир», — деп айтагъан гиши. О къурдашым оьлюп къалгъан заманда мен огъар жаназа къылдым. Жаназа гёмгенден сонг дагъы бармагъа бир имкан да болмады. 8 айдан сонг бараман шонда деп айтып, 8 ай битген заманда ойлашдым деп айта. Гече де тюш гёремен деп айта, шо къурдашымны бек яман бети алышынгъан. Айтдым дей: «Ассаламу алейкум», — деп салам бердим, тюшюмде болгъан сонг айта бу. Сиз билесиз, къардашлар, яхшы адамны тюшю яхшы бола. Гертичи адамны тюшю гертичи бола. Ялгъанчы адамны тюшю ялгъанчы бола. Тарыкъсыз адамны, намаз этмейген, сигарет тартагъан, ичеген адамны тюшю де шо оьзюне ошай тюшю де, къардашлар. Ончун яхшы адамны тюшю яхшы болуп къала. Бу салам бердим дей, салам къайтармады. «Я субгьаналлагь, салам къайтармаймысан магъа?» — деп айтдым дей. Валлагь салам къайтармакъ ибадат, оьлгенден сонг ибадат гесиле, бизге ихтияр ёкъ салам къайтарма деп айтды. Айтдым: «Сонг бу не иш бар сагъа булай? Неге булай бетинг алышынгъан сагъа?» — деп айтдым дей. Валлагь мен битген заманда, оьлген заманда магъа айтды: «Гьей къарт, гьей шайых». Бу къарт, шайых дегенде бу устаз деген маъна тюгюл, къарт деген маъна. «Неге сен гюнагь этдинг? Шу къартлыгъынга Аллагьдан уялмадынгмы сен?» — деп айтып, яман тавуш гелди деп айтды. Шу тавушдан къабур къысып, къабургъаларым бир-бирине гирди деп айтды. Шондан шу магъа гелип турагъан бала, амма тек деп айтгъан, Шабан ай гележек гьали. Шабан ай гелген заманда тавушну эшитген, къардашлар. Шабан айда бир гюн адам шо Бараат гечени сыйлагъан саялы Аллагь ондан балагьны тайдырып гёрген, къардашлар. Ончун инсанны балагьдан тайма сюе буса, къабурда азапдан къутулма сюе буса, булай имканлыкъ болмажакъ. Язда кондиционер бар, къышда печлер бар. Ва ашама сюйген заман аш бар. Алдынгъы йимик чалмай къал. Алдынгъы йимик эртен ахшам онча къазы урмай къал. Эркинлик берген Аллагь. Бу эркинликни Аллагь берген заманда шюкюрлюк этмесе, къайтып тайдырып да къоя. Нечеге къал? Биревню оьлтюрмегени. Сиз билесиз ону яхшы, биз гиччи эдик. Биревню оьлтюрюп къойса, халкъгъа ярайгъан затмы? Гьали къара, о адамны оьлтюрген, бу адамны оьлтюрген. О, уже биз ноль, уже адам шончакъы кёп оьле, къардашлар, шончакъы бек ноль. Шо заманны гечинде шюкюрлюк этмеген заманда Аллагь шюкюрлюкню тайдырып къоя. Берген ниъматын тайдырып къоя, къардашлар. Ону учун шюкюрлюк эте бар заманда, имканлыкъ бар заманда, къардашлар, болагъан ибадат этип къойма тарыкъ. Болмайгъан заманда бола, болагъанны этген эдик дагъы, болмайбыз дагъы десе, шо болмайгъан заманда да болагъандайын савап язылажакъ, къардашлар. Неге Пайхаммар гьадис алейгьиссалату вассаламны: «Ким бир ишге гиришсе, Къуран охуй, яда оьзю устазлагъа къуллукъларын эте, яда гьар гюн этеген тагьажжуд намаз бар, авруп, туруп болмай къалса, яда бир сапаргъа чыгъып, этип болмай къалса, гьар гюн этегендейин язылып турар шо ибадат». Неге? Шу адатлангъан эди о бар затгъа. Пайхаммар гьадис алейгьиссалату вассаламны: ким эки де Къурбан байрам, Ораза байрам гечелени юхламаса, Шабан айны ортанчысы гечеси, шу Бараат гече юхламай оьтгерсе, оьзгелени юреклери оьлеген заманда о адам юреги оьлмежек деген. Юреги оьлмежек маънасы, къардашлар, зикр этген кюйде къалажакъ ону юреги, къардашлар. Къыямат гюн болуп тургъузгъанча. Ан Ата бин Ясар радияллагьу ангьу асгьабдан эсгере, къардашлар: гьеч гече ёкъдур, Къадир гече, сиз билесиз, лап сыйлы гече Къадир гече. Къадир гечеден сонг гелеген сыйлы гечелени лап биринчиси, билесиз, къардашлар, шу гелеген бизге Шабан айны 15-нчи гечеси. Дагъы да айта тураман, Шабан айны, гьали биз Шабан айны ичиндебиз, гелеген среда гюн, 24-ю бола ошо заманда, гелеген среда гюн гече маркачадан сонг охулажакъ уьч Ясин. Аллагьдан къайрыгъа гьажатлы этмесин бизин деп айтып, балагьлардан и рызкъылы этгилесин деп айтып, уьч дуа да этилежек. Болгъанча яшларыгъызгъа гелигиз, яшланы йылайгъан тавушу, яда ойнайгъан тавушу, нарысталаны дуасы да къабул болур. Ончун да сюегенлер, агьлюлеригизге гелигиз, бу да ер бар. Кёп адам гелгинче, гиччи яш гелгинче, иншаллагь, дуабыз да къабул болажакъ. Гелеген среда гюн, маркачадан сонг, Аллагь буюрса, унутмагъыз, уьч Ясин охулажакъ, гелерсиз, иншаллагь. Шуну булан ваазабызны битиребиз. Сизин де, бизин де Аллагьу Таала, къардашлар, бу Расулуллагьны айы, Расулуллагьны сыйлайгъанлардан, кёп салават салагъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Этген гюнагьларыбыздан Аллагь гечсин. Ваазабызны битиребиз. Ассаламу алейкум.